Buk blong Momon hemi wan narafala skripja we yumi save gat lo dei blo yumi. I olsem Baebol mo i stap kam blo helpem save we yumi gat lo Baebol i kam moa klia mo blo helpem yumi kam blo save Jisas Kraes moa gud. From yumi save se Baebol i bin kamaot lo ol olfala teks we ol man blo ol Ju mo ol Grik i bin raetem mo yumi stap holem naoia lo dei blo yumi. Hemi ol toktok lo ol profet blo bifo. Be Buk blo Momon i olsem Baebol. Hemi wan skripja we i bin kamaot lo Amerika ia. Mo olgeta profet we i bin stap raet lo Baebol, i tu lo Buk blo Momon i gat fo profet we i bin stap lo Amerika blo bifo, lo we olgeta i bin raet insaed lo olgeta skripja blo olgeta. Blo raetem wan histori blo olgeta lo saed blo samting blo wol we olgeta i bin mekem, be i stap stamba lo Jisas Kraes. I stap helpem yumi blo kam blo save hem. Mo hao nao Jisas Kraes mo Papa God i bin helpem olgeta man ia, ol man Amerika bifo. Mo i no stap kam blo karemaot Baebol, i stap kam blo helpem testimoni blo yumi we yumi gat lo Baebol i kam moa strong. Blo helpem testimoni blo yumi we yumi gat lo Jisas Kraes mo Papa God blo kam moa strong. Mo wan samting we mi bin luk lo laef blo mi. Mi bin luk se Buk blo Momon i bin helpem mi bigwan ia. Taem we mi bin stap olsem wan smol pikinini, mo tu taem we mi bin stap olsem wan yangfala boe, mi bin gat ol hadtaem blo mi. From yumi evriwan lo wol ia i gat ol hadtaem blo yumi. Be mi bin save se prea hemi wok. Be samting we mi no bin mekem fulap hemi bin lo rid insaed lo olgeta skripja blo mi. Be wan dei ia we mi bin stap tingting se yes, bae mi wantem kam blo save Papa God mo Jisas Kraes moa gud, from bae mi wantem go sevem ol nara brata mo sista blo mi lo wol ia. Mo sapos mi wantem mekem samting ia, bae mi mas gat wan strong fet mo wan gudfala save lo Buk blo Momon. Hemi wan buk we Joseph Smith, wan profet blo yumi lo dei blo yumi, we i bin stap lo yia 1820 i go antap. Hemi bin transletem buk ia wetem paoa blo Papa God. Mo mi bin rid insaed lo buk ia. Mo mi bin jenisim bigwan from buk ia. Mi bin luk se, ei, laef blo mi i bin stap lo wan tudak blo bifo. Mo taem we mi bin rid i go insaed lo buk ia, mi bin luk se wan laet we mi no bin save bifo i bin kam insaed lo laef blo mi. Mo mi bin glad we mi bin glad we mi bin save luk laet ia. From mi bin karemaot tudak ia we i bin stap bifo. Mo mi bin luk wan bigfala jenis insaed lo laef blo mi. Mo mi bin save harem lav blo Papa God mo Jisas Kraes moa gud bitim eni samting we mi bin eva filim. Mo mi save se Buk blo Momon hemi wan tru skripja we i stap helpem yumi kam blo save Jisas Kraes mo Papa God. Mo hao nao oli stap wok wetem ol man we i stap lo wol ia, we hao nao olgeta i stap helpem olgeta man we i stap lo wol ia. Mo mi save se hemi wan skripja we i tru. I no giaman, i no kam blo karemaot Baebol. Be i kam blo helpem save blo yumi lo Papa God mo Jisas Kraes mo gospel blo olgeta along wetem Baebol blo yumi. Mo mi save se Buk blo Momon bae i jenisim laef blo evri man, sapos olgeta i wantem ridim wetem wan tru hat. Mo sapos olgeta i askem Papa God sapos hemi tru, bae Papa God i no giaman lo olgeta, bae hemi talemaot stret lo olgeta se hemi tru. Mo mi save olgeta samting ia i tru lo nem blo Jisas Kraes. Amen.